Дала ший духьалаш хьабийб, صلى الله تعالى عليه وسلم, укх лаьттан тӀа Адам тӀехьенна юкъе бола, хьалсу баьхка Дала маьрша дахар баккхалба вайна юкъе. Вай массанена ма гарра, عز وجل, вай Дала Къуръанаца хестабир бола шахӀру Рамазан вайна гарга дера. Дала шахӀру Рамазан, мархий бутт, Дала къоабал, Дала дина гӀаттахьа лелаболба. Из лоархӀаш, могаш долаш, рахьат долаш, хьанна долаш, сагӀа долаш, из кхаба йиш йолаш, из дубара, вай Далла хастам бергдолаш, вӀашта из мархий бутт дукха дезаш долаш, вай низ дӀа ма кхоачча цу чухь Далла Ӏибадат дар ният долаш, Дала вӀашта дилла марха цу чухь, Дала вай цунах дӀакхийдой кхабар ният долаш, иштта цунна маршо хатта вай Дала вайна тӀа маршо хьаболба. Вай Дала Къуръана чухь бувцаш бола бутт ба из. Вай Дала шийна чухь ИбрахӀима бутт доссадаь, сухьф доссадаь бутт ба из. Вай Дала Товрат доссадаь бутт ба из, Муса пайхамара. Вай Дала Инжил доссадаь бутт ба из, Ӏийса пайхамара. Вай Дала вай пайхамар Забур, Товрат, Инжил, массадолча сухьфашка бувцаш бола Къуръан шийна чу доссадаь бутт ба из. Дала ший Мухьаммада, صلى الله عليه وسلم, кхаба беззара кхаба Дала низ кхоачалба вай. Дала йоах цун хьакъехьа: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام, Дала марха кхабар фарз даьд аз, كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Шоана хьалха хинна умматашта аз фарз даьд, шоана марха кхабар фарз даьд аз. Шо Даьлах кхераш хила. Шо марха кхабаргахьа, марха, вай Далла ловш дар, шо Даьлах кхераргахьа вай совдоалар да. Вай Далла ловш дай пар Дала шийх кхераргахьа, цу бетта чухь Дала совдоахалда вай. Мархий бутт Дала цу Къуръана чухь хестадеш, Къуръана аяташ, иштта вай даббай. Вай ислам динах, бусалба динах цхьа рукн хинна, цхьа маьже хинна, из кхаба дезаш, Дала фарз даь, из дилла вай. Из фарз мархий бутт, из дибеча гӀаддолха волаш, цунга чӀоагӀа сатесса волаш, из кхабаш чӀоагӀа чам болаш волаш, цунца дехар, чам боацаш долча хӀамах цунга бокъонца волаш, إيمانا واحتسابا яхаш. Иштта из лорабаь, цун хьисап даь, из мархий бутт кхаьбача сага вай пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна, дӀадахача замах цо даьча къина Дала гешт даьд цунна. Дала царех хилда. Мархий бутт мел беза бутт ба из, мел чӀоагӀа ба из. Дала мел кхелла долча малейкаша деш дола Ӏибадат цу мархий бетта. Са чу доаллар мел дола хӀама вайна ца ховш, вайна бӀарга ца гуш, са чу доаллар дола хӀама, хьу, бутт, чкъаьра, масса дола хӀама, Далла тасбихь деш, Далла ламаз деш да, Дала шоашта зикруллахӀ деш да, Дала шоашта дукхача йолаш, шоай зама чакхъяллалца, Дала шоашта Ӏо мел дола хӀама хьадеш да. Цар мел деш долча Ӏибадатах баьнна мел, Дала мархий бутт чакхбаьлча, оал йоах вай пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна: са умматах, Мухьаммада умматах болча наха, са хьийга тӀабахьан долаш, цу мархий бетта чу оаш мел деча ламазеи, Ӏибадатеи, тасбихьеи, оаш мел деча гӀулакхах бола мел, цу Мухьаммада умматах дӀадехалда. Дала цу умматах долда. Дунен чухь вай мел дахача хана, вай къамаьл дича, дунен чакхдаллалца, укх дунен чу мел волча сага хьаькъал, цхьан хьаькъал чу а дилла, хьаькъале къамаьл де велча, цкъа لا إله إلا الله аш шуга алийтар, оццул хӀама беш дар дац. لا إله إلا الله محمد رسول الله, Даьла цаӀ ва аз, пайхамар бакъ ва аз, аьнна сага. Ше яьккхача сроке яьккха ваьлча, Дала хьаарахьокх йоах. Нур хьакъ. Амма Нур хьакъ. Амма Дала из ца аьннар, цу дунен чу мел дола кхыдола хӀамаш цу Даьла духьа даиман деш ва. Алхьамдулиллахь, вай Далла хоастам ба, цу жожагӀатенах вай хьалхавоалаш. Даиман вай цу чу совца ца дезаш, из ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадур расулуллахӀ вайга ала таш Далла хоастам. Из вай аьнна даларе, из вай аьнна децаре, ма ираз дайна болх бар вай мара. ВӀаьхийчун бар, кхечун бар, лохачун бар, лакхачун бар, албиса болх бар. Иззал Дала вайга беш къахетам ба. Дала ала деза вайга. Бусалба долаш, укх дунен чу из ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммадур расулуллахӀ яхаш, дийнахьа кхы ламаз деш, мархий бутт тӀакхаьчача марха кхоабаш, хьанал-хьарам къоастадеш вахача сага Дала шийца даь договор да, цун юха са хьалдаьлча, ялсмала гӀоргва. Дала царех волва. Мархий бутт тӀабоагӀача хана кийчвалар. Сенца кийчвалар? Ший дегӀаца, ший дегаца. ЧӀоагӀа дезачарех да из, йоах. Кийчвалар сенца? Ший дӀаяхача заман дехкевалар. Мархий бетта чухь ший чуводача хана массаволча ший гешт дергдац аьнна хетача сага гешт даь, къинтӀера валар. Ший гаргало хоадаь саг волча чувоагӀа: аз хьоца гаргало дӀахеттай хьона. Вай шиъ ийгӀа вале, ийгӀа вар. Хьа бехк болаш дийгӀа дар вай, са бехк болаш дийгӀа дар вай. Со тайна лувш. Мархий бутт чакхбаьлча, Дала гешт ца деш болча кхаьннех цаӀ ца хилча, قاطع الرحم, гаргало тийдача сага гешт дергдац, йоах, цу мархий бетта кийчбе. Из ца хилча, сайна мел хала дале, сайна мел Ӏоткъам хинна бале, со къинтӀера ваьннав, хьо сона къинтӀера вале. Мархий бетта чуводача хана. Иштта ӀотӀабоагӀаш бола Даьла къахетама вож кӀалхара. Укх лаьттан тӀа мел волча бусалба наха дехаш долча дуӀа вож юкъе хилда. Мархий бутт чакхбаьннача хана Дала бергболча къахетама вож юкъе хилда. Кхоана доагӀаргдолча къемат дийнахьа вай пайхамара хьааьннад, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Райян яхаш да йолаш, наӀ йолаш ялсмале я, марха кхаьба нах мара чу гӀоргва. Марха кхаьбараш мара гӀоргбац уж. Марха мел кхаьба саг дӀачувенна ваьлча, ниӀ Ӏокъовларгда, кхы нах мунах боху батташ. Дала марха са да, аз айса цунца бекхам бергба аьнна. Аьннад вай пайхамара къудсий хьадис. Марха са да, марха беш бола бекхам аз айса бергба аьннад. Сона, са лаьрхӀа мара хац марха кхабар волча сагах кхоачаш йола хӀама. Да, Дала иззал ше хоза чӀоагӀо яхаш волча ший лаьрхӀа марха кхаьбача, маӀа саг вале, кхалсаг вале, Даьла лаьш ба уж. Царна Дала ший избранных къаьстта кийчъяь моттиг я из. Райян яха наӀ йолаш йола ялсмале, йоах жайно. Марха ца кхаьбачунна хьачу боху. Са цӀи йоаккхаш хезаш, сона салават ца диллачоа Дала гешт ма долда, йоах. Къаденна да-нана йихье дисача, е да-нана, е нана, е цу шиннех цаӀ дисача, царца во волча дезалхочоа Дала гешт ма долда. Мархий бутт тӀабеча, мархий бетта марха ца кхаьба, ший могаш Ӏеш волча сага ма Дала гешт. Доккха да марха ца кхаьба. Тахан нах нийслу, кхоабаш да яхаш дӀатетташ. Доккха да, доккха да марха ца кхаьбаш. Да. Марха кхаба дезаш хилар кхийттара ваьннача сага Дала Къуръанца дуллур де хьотталар. Из мархий бутт вайна тӀабиллар, Дала вайга кхаба безаш хьатӀабиллар. Дала из кхаба безача тайпара кхаба Дала товфикъ лолда. ХӀанз фу хала да марха кхаба? Вайна массанена даар да, малар да, тӀадувхар да, хьадула хӀама яхац, массадола хӀама Дала маьрша даьд. Даа доацаш, мала доацаш, тӀадувха доацаш, СибрегӀа баха, буц юаш марха дехкаш, буц юаш марха доасташ, дӀабахаб уж. Вай дай, уж къонахий, уж Даьла лаьш, Дала гешт долда царна. Буц юаш, баьцаца мара хьал а хӀама доацаш, ара хьайоагӀа буц юаш марха дехкаш, баьцаца марха доасташ. Къонахий хиннаб уж, Даьла дина къонахий. ӀодоагӀа хий мо дай ма лелаш хана, марха ца кхоабаш Ӏеш вола саг. Цо бер чӀоагӀа боккха тийшаболх ба цо шийна бер. Бехказло йоацаш цхьан саго фарз марха дохадаь, цо из кхоаб ца кхоабаш дитар. Дунен чу йихи йиса зама чакхъяьлча цо марха кхабарах, цу ден дозал хьалдуздац. Дунен чакхъяьлча цо кхабарах, цу ден дозал дуздац. Амма бакъда, мариз волаш, могаш воацаш, е наькъа ваха волаш, е лораш яр хьалкхабаш, дулун гӀорта хьо аьнна волчунга Дала хьадаст йоах. Хьа а даьсте, хье тоам баьллинге хьа юха хьакхаба. Цунна Дала шийна енна рухсат я Къуръан. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Шух ца могаш хиннар, шух цхьа хьанаш наькъа ваханза варг воацаш, араваьнна наькъа вода хиннар, цо хьадоасталда. ТӀаккха цо ший из болх чакхбаьлча, ший дикагӀа хилча, ший цӀавеш юха хьадекхалда. Иштта Дала вайна из паргӀато еннай. Из паргӀато Дала вайна енна хилча, вай из хьаэцаш да. Амма бакъда, хӀара сага шийна, ший марха кхоабалда шийна хов йоах. Лораш хьадаста деза аьлча, ший марха хьадаста деза, мол дӀа ма ле еза аьлча, мол дӀа а мала, хьадоастаргда цо йоах. ТӀаккха кхы дӀаяьлча хьадекхаргда цо йоах. Нагахьа санна тоаваларга са ца дувцаш дола лазар дале, тӀаккха хьа тоаваларга воацаш дола жоге. ХӀара ден духьала каффарат да, цхьацца кхоана ялат да цо. Из марха хьакхаьбача мо, Дала цунах каффарат даь, из марха, цунах мел хинна хьал хургда. ТӀаккха вай Дала йоах вай: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Цун Дала шоана хьакхалла лела. Цун Дала шоана аьттув лела йоах вай Дала. Хала хӀама тӀадиллац вайна Дала. Вай пайхамар бахьан долаш, صلى الله عليه وسلم, кӀеззига вай яь Ӏамал дукха яьй вай Дала. КӀеззига вай шийга хьастадалаш, гешт детталаш, мархий бутт хьатӀабеча, шийгара дехаш волчоа, шийга кхайкаш волчоа, шийга тоба деш волчоа, вай Даьла, Ӏазза ва жалла, гешт деш, хӀара мел йоагӀаш бийсан, малав кхайкар Далла воаллца, малав дехке ваьннар гешт де воаллца, малав дехар дӀадала воаллца яхаш, иштта вай Даьла кхайкаш ва йоах. Мархий бетта чухь Дала дир вайна из мархий бутт бенна, из кхаба йиш йолаш вай долаш. Мархий бетта чу цхьа саг чу а вийха, марха дастача, деррига пайхамара уммат чу а вийха, цу марха дастача гӀо мел дувц. Мархий бетта марха дастар пайхамара дийцача, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Марха хьадаьста хьачубаьхкача наха, мел дукха уж бале, цар кхаьба марха миссел маьл хургба, кхы сов сагӀа хургда аьнна къамаьл дича, цу марха кхаьбача наьха марха эшалуш дац царна маьл барах, баларах, Даьла маьл чорта болаш ва аьнна къамаьл дича, пайхамара асхьабаша, Даьла салам-моаршал хилда царна. ХӀай Даьла Элча, аьлар цар, цхьа саг чу а ваьле, из вузаве таро йолаш дац. Из зама хиннай царна. Укх дунено блокада оттаяь, эцар, дохкар, ледар, дезаш да доацаш. Шоаш мел могаш дола хӀама гонахьа леладаьд царна. Амма дин тӀехьа чӀоагӀа луш хӀама ба уж. Дин тӀехьа чӀоагӀа луш хӀама ба уж. Вай ма аса. Дала царна беркат кхоачалда вай. ТӀаккха вай дӀабаха вай дай мел къе хиларах. Мовлат бутт тӀабеча, ши саг чу вийха мовлат дешаш хиннаб уж. Хьан-хьан аьлча, Даьла Элча шоаш дукха везар бу цох. Шо тешаш вожа къематдийнахьа, Даьла Элча дукха веза нах хьакъастам Даьла кхайкаш, со царех вар аьнна, хьан дӀавахаш тешаш вехьа, Даьла Элча. Даьла Элча дукха веза нах, цу къематдийнахьа, из махьшар аре Дала хьега йолаш ба. Цудухьа Дала ший мел кхеллача халкъа овлияашта, акътабашта, Ӏуламаашта, сулахьашта, из пайхамар дукха везар боараме, царна из гарга лаьрхӀар, цо де яхар цар дар боараме, Дала дика даьд царна. Дала цар дика кхоачаш долда вай. ГӀурбан бутт тӀабеча, котам боргӀала урс хьакха цӀий Ӏодохийташ хиннаб уж. Иззал кхел йолаш. Мархий бутт беш, сахьабий хасаг чуйла кхоабаш хиннаб. Вайна багара дӀайийца хоза кхалонаш шоаш галда, уж еррига кхалонаш йицъяь, Даьла къахетам боагӀа вайга, Дала мукъалахь, яхаш, цхьанне шоллагӀчоа Даьла къахетамца кхебоахаш, цхьанне шоллагӀвар хоза веш, алхьамдулиллахӀ, яхаш, бехапаш бу лаьтта. Цудухьа цу дикача дай дикал, цар беркат Дала вайга хьакхоачашдаьд. Тахан дерригача вай мехка чу иштта маьждигаш латт, хьехам беш дийша нах латт, хьадувда хий мо Даьла къахетамах, марха кхаба а, марха даста а, Дала хьаденна рузкъаш латт. Дала ер дика паргӀато дӀа а яьккха, укханах Дала хьега ма долда вай. Ер тӀабоагӀаш бола мархий бутт, ер кхаба дезаш тайпара кхаба Дала ма долда вай. Укханах лоравала веза, мархий бутт. ГӀайбат. ГӀайбат деш вола саг, цо беш бола болх, цо марха кхоаб аьнна яхаш, хӀама ца даар, хий ца мара, йоал йоацаш йола. ГӀайбат ца де йиш яц, Ӏибадат ца де йиш яц. Ӏибадат вахар саг цхьа гӀайбат доацаш хьавоал. Юртахьа, аша тӀадехьа общественный моттигаш я уж. ЛагӀу оал цох, ца эша къамаьлаш. Из бутт шахьрул Къуръан оал цох. Къуръан бутт ба из. Къуръан деша бутт ба из. Хьо Макка, Мадина, Саудий, бусалба наьха паччахьашка хьо вахача, хьо дӀачу мел ваьннача тикета, таксета, ара, чу, дӀа мегавар, воккхавар, Къуръан бе долаш ба. Къуръан, шахьрул Къуръан. Къуръан деша ца ховш нах ба-кх вай воккхагӀа болаш. Ла илахӀа иллаллахӀ цар яхача хана, Даьла хьоахавар мел, Къуръан дешар мел, шу мел хӀама царна. Иззал Дала вайна дика дича, тӀаховш машинаш хилча, даа иззал даа мала хилча, вай маьждигаш даьсса латта йиш яц вай. ЖамаӀат дика, ламаз жамаӀатаца хила деза. Цу бетта чухь бӀаргаш ламаз де, пхьера ламаз де, пхьера ламаз де, жамаӀатаца долаш, чакхваьнна саг Лайлатул-Къадр бийсара дӀакхийначох тара хургва аьнна. Дала цунах дӀакхийдар а вовза. ТӀаккха цунна дозал цар боху, вокху пӀаьраска дийнахьа бувцаргва вай Дала аьнна дале. Вай массадолча, вай юрт, вай дахаш долча, вай юрта чу латташ долча жамаӀат маьждигашка массанахьа пхи ламаз дайта а, сарахьа тарахь дайта а, ца кховш долча хӀамах дӀакхаьчача шух хьадала а, вай дийша болча кагий нах ба хьалха цу чу ламаз дайташ лаьттар. Шо цига дӀадахача, хӀара ший-ший юхе-юхе вагӀаш ба. Цу кӀал чу ламаз дайта а, тарахь дайта а, мархах дола хӀама дӀахаьттача, динах дола хӀама хьаала а, Дала мукъалахь цу кӀал, хӀара маьждиге кийчваь хьалхаваьнна латтача имам хургва шо. Ла, иншааллахӀ. Хьо хьалхавале, хьо тӀехвале яхаш. Уж назначить даь латташ имамаш. Хьалха мо, хьалха вай дӀаяхача заман мо. ТӀаккха укх маьждиге Дала аьнна дале вай вӀашагӀдоале, Дала мукъалахь, хьалха санна вай Къуръан чакхдоаккхаргда, тарахь деш, хатам деш Къуръан чакхдоаккхаргда укх маьждиге. Къуръан чакхдаккха нийят долаш, дӀаьха таравихь де шийна аьттув болаш вола саг укх доккхача маьждиге воагӀаргва. Укх Къуръан чу доккха да. ХӀара сарахьа царна хьатта хьожаш, Даьла иштта вийсанна, укх чу Къуръан. ЛоацагӀа дар, аттагӀа дар чу ваха безам болаш, дехьагӀа, сехьагӀа, вай маьждигаш латташ. ТӀаккха вай массанахьа кхайкар, дӀадиха, кхайкар, кхайкар. Цу метташка бараш, цига шоаш бахаш метташка, цига ламаз деш метташка кхийна везар. ТӀаккха шоана массанена ма харра дукха шоана ховш да. Кхаьрда хьалхара да яхаш. ТӀаккха цхьаболчар ер ди хургда. Вай ер ди хӀаьта веза хургбала сага, хӀаьта веза хургбала. Из хьаховргда вай, цунах дар хьаховргда вай. Иштта, фу да бохаш, мархий бетта ойла е, иштта вай дегӀамий, вай Даьлаца йола гаргало, хӀара сага ший болча Даьлаца йола гаргало. Цхьа дика дича, эггара кӀезигагӀа 70 дикан маьл Дала совбоахаргба из. Вешта мел мохк вай байначарна, вешта тӀера, вешта мел мохк сагӀийца цу бетта чу камаьрша Дала хьовза хеза вай, Дала камаьрша доакъалба вай. ТӀаккха шо раьза дале, ер ди да, 23 число дий из. Кхы дӀахо кунцам хуле, хьаховргда вай. Массане бе телефон, электронный, телевизор, массане бе. Шо раьза дале, хӀанз. Иштта боагӀа мархий бутт дага лаьца. Вешта цунах тешдалар дага лаьца. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, къахетам ца хилар, إلا الله, إلا الله, АллахӀ ва. وأشهد, тӀаккха аз тешал ду, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Дала жинашка а, адамашка а бакъ дин, ислам кхайкаде вайта элча хилар, тешал ду аз. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. ДӀаяхача замангахь сайгара мел даьннача воча хӀаман, я АллахӀ, дехке ваьннав со. ТӀайоагӀача заман сайна низ дӀа мел кхоачаш, во хӀама дергдоацаш, я АллахӀ, Хьога тоба ду аз. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Дегаца а, меттаца а, бӀаргашца а, кулгашца а, я АллахӀ, Хьо раьза воацаш, сайгара мел даьнна воча хӀаман дехке ваьннав со. Хьогара гешт дар дех аз, Хьога тоба ду аз. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Сайна низ дӀа мел кхоачаш, я АллахӀ, Ӏа хьарам даьр, хьарам даьр сай дегӀаца дӀакъоастаде чӀоагӀо ю аз. Сайна низ мел кхоачаш, Ӏа хьанал даьр, хьанал даьр тӀалаца чӀоагӀо ю аз. Я АллахӀ, Хьога шукр ду аз. Я АллахӀ, Хьога иман дул аз. Я АллахӀ, Хьога верз со. Я АллахӀ, са тоба къоабалделахь. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Дала массане а тоба къоабалдолда. الحمد لله. اللهم لك الحمد. الفاتحة. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل لنا أيسر الشرائع بأفصح الكتاب، وبعث إلينا رسول المختار من أكرم القبائل والشعاب، فبين لنا مصالح الدارين بأبلغ البيان وأوضح الخطاب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، اهربوا عن الدنيا، فإن الدنيا مكيد مكيدا، ولا تضيعوا أعماركم، فإن العمر قصير قصيرا، وتهيئوا لوحشتكم، فإن الوحشة طويل طويلا، وبادروا إلى الخيرات، فإن الجنة لذيذ لذيذا. قوله سبحانه وتعالى وتقدس: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ أجارني الله وإياكم من عذاب أليم، وغفر الله لي ولكم، وهو الغفور الرحيم، أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم عباد الله، أطيعوا الله رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة، آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.